Гнеска зас зимове свято. Рады бабця, дідо, тато, а мамичка аж сияє, бо сам Христос нам раждає. Пахне сіном і соснами, і левешом, і грибами. Зыйде звізда на кычері. Посідаме до вечері. Будеме ся веселити. Щыро Господа просити, же нам поміг ся діждати. Святый вечер застрічати. Вшыткым нашым слухачам і чытачам нашого порталю зо щырого серця желаме веселых і радісных свят Рождества Христового. Жебы тоты свята принесли вам і вашым родинам мир і здоровля, котрых в закінченым році може дакус веце бракло. Но мы цілый рік были з вами і вы были з нами. І то разом дає Лем ФМ. І так з Новым роком вас вітаме. В новым році, добры люде, най вам доля красша буде. Штобы были всі здоровы. І в Білянці, і в Ганчові, на Бодаках, в Зындранові, в Лосю, Грабі, Маластові, во Флоринці і Кункові, і в Новиці, Гладышові та в Тылаві і Лабові. Всі з Розділя і Бортного, і з Вірхомлі, з Вапенного, з Прегонины і Святковы, з Перегримкы і Шляхтовы та з Вільхівця і Высовы, Полян, Волі і Брезовы, і з Перункы і Мысцовы, Ждыня, Фолюш і Терстяна, Пстружне, Устя і Тыханя, Рихвалд, Шквіртне, Радоцина, і Свіржова і Мацина, Тылич, Мшане і Крениця, Солотвины та Мушына і Снітниця, Ріпник, Котань і Ропиця, Ропа, Ріпка і Ропянка, Шкляры, Дошно і Боднарка, Чырна, Чорна, Вышоватка, Чорне, Мокре і Завадка, Смерековець і Смеречне, Щавник, Щавне і Конечна, та Ожынна, Незнайова і Розтока, і Дальова, Лупків, Квятон, Опарівка, Бонарівка і Ванівка, і Явіркы, і Явірник, і Команча, і Барвінок, тай Мохначка і Ліщыны. Словом, вшытко з Лемковины. Тіж і до вас, Лемкы, мова, што од Одры до Азова та за морьом на чужыні. Щестя вам бы долі нині. Най ся вам весело жыє. Кому смішні, най ся сміє. А тужыти, вірме, гріх. Смуток мине, прийде сміх. То зо серця в цілым 2021 році жычыт ансамбль радия і порталу Лем ФМ. Дякуєме, же сте з нами. Мы будеме з вами.